Sauveur, Rédempteur, par toi j'ai la vie. C'est dans le sang de la croix que je me confie. Oditè a RVM, on bèl bonjou oubyen on bèl bonswa, sé silon lè-la zòt ka vin pou nou pawtajé lèson-lasa, lèson niméwo 4 la. Jòdi nou dimanch 21 janvyé 2024, é sa kè nou kay vwè jòdi-la sé: Kò an mwen pa té pon kaché douvan a'w. Nou ka woupran pasaj-la pou nou sa gadé adan lèspri an nou, paskè fò nou gadé'y. É i ka twouvé adan Psòm 34, vèsé 17 la, adan vèsyon Lwi Sègon la. Lè ou vwè sé jis-la ka hélé anmwé, Sényè-la ka tann é i ka délibéré yo adan tout dézawa a yo. Nou ka priyé. Papa, Papa, tit a lèson-la ja fè an palé, ka nou pé kaché'w? Ola kè nou pé ay kaché nou dè vou? Kilès adan nou ka kwè kè Bondyé pa tini bon zyé? An plen nwèsè, Bondyé ka vwè kon an plen limyè. Pa tini pon koté kè nou pé fouré kò an nou kè ou pé ké vwè nou. Wi, Papa, adan Psòm 139 la kè nou kay vwè la, ba Psòm-lasa dè palé pou nou pa Lèspri a'w. Ban nou dè twouvé nou kè nou sé nou menm an psòm pou lwanjé'w. Kè nou sé an psòm vivan pou glwa a'w. Kè nou ba'w otorizasyon-la dè ouvè ti bokit a entèlijans an nou é plen'y, plen'y, plen'y. É kè sa déklanché kapasité a larézon an nou pou nou rèsté konèkté épi'w. Mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Pou komansé, i long, mé fò nou li Psòm 139, vèsé 1 a 18. É nou ké chèché, épi ki bèlté, ében, pasaj-lasa ka palé dè pwisans a Bondyé, adan Psòm 139, vèsé 1 a 6 la. Èvè ki bèlté pasaj-lasa ka palé difèt kè i la, Psòm 139, vèsé 7 a 12. Épi ki bèlté pasaj-lasa ka palé difèt kè i tini bon kyè, Psòm 139, vèsé 13 a 18. É kijan sa ka montré nou grandè a Bondyé si sé pwomès a'y la? Alòs, nou ka ataké yon fwa menm Psòm 139, vèsé 1 a 18. Pou sé chèf a sé chant-la, dè David, psòm. Étènèl, ou ka rantré andidan an mwen é ou konnèt mwen. Ou konnèt lè ou vwè kè an ka sizé é lè ou vwè kè an ka lévé. An avans, ou konnèt sa ki an lidé an mwen. Ou konnèt lè ou vwè kè an ka maché é lè ou vwè kè an kay kouché mwen. Tou sa kè an ka fè, ou konnèt. Paskè pawòl-la poko menm rivé anlè lang an mwen, o Étènèl, kè ou ja konnèt li an totalité. Pa dèyè é pa douvan, ou ka antouré mwen. É lanmen a'w ka ponyé mwen. On syans ki osi bèl ki tala, i pasé sa ki a pòté an mwen. I two ho pou kè mwen rivé atrapé'y. Vèsé 7: ola an ké alé lwen dè Lèspri a'w, é ola an ké pé channda lwen dè koté a'w? Si mwen ka monté adan sé syèl-la, ou la. Si mwen ka kouché mwen adan séjou a sé mò-la, mi ou la. Si mwen ka pran zèl a douvanjou-la, é kè mwen ay rété an bout a lanmè-la, la osi, men a'w ké mennen mwen, é lanmen dwèt a'w la ké ponyé mwen. Si mwen ka di, omwen sé nwèsè-la ké kouvè mwen, lannuit-la ka divini limyè alantou an mwen. Menm sé nwèsè-la pa san limyè pou'w. Lannuit-la klérant kon limyè-la. É sé nwèsè-la kon limyè-la. Sé ou ki fè kè mwen tini dé ren. Sé ou ki naté mwen adan zantray a manman mwen. Mwen ka louwé'w difèt kè mwen sé on kréyati si kriyan. Tou sa kè ou fè bèl, é nanm an mwen ka rikonnèt sa byen. Lè ou vwè mwen twouvé mwen fèt adan on koté sikré, naté adan sé fen fon a latè-la. Lè ou vwè an té sèlman on mas ki pa té tini pon fòm, zyé a'w té ka vwè mwen. É adan liv a'w, tout sé jou-la ki té ka atann mwen té ja maké, avan kè ponyonn adan yo ègzisté. Kè sé lidé a'w, o Bondyé, ka sanm sa pou mwen kè yo two rèd pou èspliké'y. Kantité ki tini, sa gran toubòlman. Si an ka konté yo, tini plis ki sé grenn sab-la. Mwen ka lévé é mwen toujou èvè'w. Èskè sa ja rivé zòt dè vé pòté on moun sèkou, alòskè zòt pa tini pon mwayen dè fè'y? Menm biten-la pé rivé, dé ou twa moun pétèt yo éséyé rédé zòt, men san konprann sa kè zòt ka atann, san konnèt sa kè zòt bizwen. A contrario, menm pou sé moun-la ki tini plis lanmou-la é ki tini méyè entansyon-la ki tini la, Bondyé, ében, i tini lé dé. I pa konnèt nou a dèmi, i konnèt nou totalman. É sitiyasyon an nou osi. É i tini osi sa ki fo pou rédé nou. Lè ou vwè kè i ka pwomèt dè rédé é dè délibéré, ében, a pa pawòl anlè kè i ka fè. Men sé on asiré pa pétèt, on asiré solid. É kon di an pawòl a'y menm, sa ka vin mwen a lidé, i ka di sa kè i ka fè, é i ka fè sa kè i di. Lakonésans-la kè Bondyé tini dè psalmis-la i tèlman gran, é sé anki li kè i pé tini'y, kè i té ka vwè'y menm adan vant a manman'y. Nou ka li sa adan Psòm 139 la, vèsé 13 é 15 la. Lakonésans divin-la, ében, i an lyannaj épi tan-la. Ou konnèt lè ou vwè kè an kay sizé é lè ou vwè kè an kay lévé. Ou ja konnèt sa ki an lidé an mwen. Lakonésans divin-la, i maré épi sa ki andidan an nou. Psòm 139, vèsé 2 la, é osi vèsé 4 la. Paskè pawòl-la poko menm rivé anlè lang an mwen, o Étènèl, kè ou ja konnèt tout pawòl-la. Lakonésans divin-la, i maré adan lèspas-la. Ou sav la ou vwè kè an ka maché é la ou vwè kè an kay kouché. Tou sa kè an kay fè, ou konnèt. É wi, é nou pé di sa adan on sèl mo, tout lavi a psalmis-la. Lakonésans a Bondyé-lasa, i tèlman bèl, sé paskè sé i ki kréyé nou, kè i konnèt nou byen, é i ka manifèsté adan tout sé pokosyon-la kè i ka pran pou nou. Adan tout fondè an nou, Bondyé konnèt nou. Mi on bèl vérité. Kè lapérézité pa pran nou. Kè nou tonbé adan bra a Jézi é kè nou ka aksèpté sa kè i fè pou nou si kwa-la. Paskè épi fwa-la an Jézi, nou risivrè jistis a'y, jistis a Bondyé, jistis a Bondyé li menm. Women 3, vèsé 5 é vèsé 21 la ka di nou sa. Lèfèt kè Bondyé la, ében, i anba kout pwojèktè. Wi, ka vin a lalimyè adan jan kè yo ka di nou kè Bondyé yé. É i pé ay jis adan sé séjou a lanmò-la. Adan kavo-la. É i pé ay jis adan sé nwèsè-la. Sé sa kè nou li adan Psòm 139, vèsé 8, 11 é 12 la. É sa ra kè yo ka di kè sé dé koté ki ka touvé'y kon la ou vwè Bondyé ka rété, Psòm 56, vèsé 14 la. Yo ka palé osi dè Bondyé konsa kè i ka pran sé zèl a douvanjou-la. Nou pé di sé pa si ovan pou alé rété pasé lanmè-la, koté oksidan, kon nou pé li adan Psòm 139, vèsé 9 la. Sé imaj-lasa, sa vé di kè pa tini adan linivè-la pon koté la ou vwè kè nou pé ké pé apòté a'y. Malgré lèfèt kè Bondyé pa fè pati dè linivè-la kon dé ou twa ka kwè'y, i toupré. Paskè non sèlman i kréyé'y, mé i ka osi soutini'y. Ébré 1 vèsé 3. Gason-la sé glwa a li kè i ka réfléchi, é mak a sa kè i sé, é i ka soutini tout biten pa pawòl a'y ki tini tout pwisans-la. Mézanmi, Bondyé-lasa i èkstraòdinè, pa tini dé kon li. Bondyé ki sav tout biten si nou, i pé rédé nou é i pé rèstoré nou, rétabli nou. Lè ou vwè kè psalmis-la ka pran ankò on fwa konsyans dè grandè a Bondyé, konfyans a'y la ki wouvin la, ében, i ka manifèsté pa lwanj. I ka risivwè gadé a Bondyé kon on pwisans ki pé ratibwazé tou sa ki adan lavi a'y té ké pé vin jénan adan rèlasyon a'y èvè'y. Bondyé ki sav tout biten si nou, é menm sé sékré-la ki pi rèd pou nou dè admèt. Dé ou twa ké twouvé plis kè lidé-lasa ka fè pè, olyé kè i ka trankilizé nou. É adan ka-lasa, poukisa Lévanjil-la, ében, sé sèl èspwa an nou? Bondyé sav byen sa ka sanm vou two lou, ki ka fè'w mal bwété pou chak jou-la. I konnèt sa ou bizwen, dèmen maten, jan pè, èvè Bondyé, tout biten i ké bèl. Annou priyé Papa Bondyé-lasa. Papa Bondyé, mèsi anpil. Asiré pa pétèt non sèlman kò an mwen pa té pon kaché douvan a'w, mé tou sa an pé fè, tou sa an pé wousanti, tou sa ki an lidé an mwen, tou sa an pé di avan menm kè an di'y, ou konnèt. É sa bèl dè sav kè sé ou ki naté mwen andidan vant a manman mwen. Alòs, konprann kè nenpòt koté-la kè nou pé alé, ou ja la, sa enpòtan. Kon di chanson-la, ou anho, ou anba, ou adwat, ou agòch, ou an mitan an mwen, é ou douvan an mwen, ka di mwen, mi chimen-lasa pou'w pran. Vini, suiv mwen. Twouvé'w tini konfyans an mwen. Ou ka di jan pè, sa ki pou rivé'w, di Létènèl pran'y an men. Wi, pitit, papa, manman, zanfan, tou sa i ka kouté, di Létènèl pran'y an men. É men a'y pa two piti pou pran sa. É adan men a Létènèl annou rété la. O Papa, pawòl a'w menm adan Ézayi 59 vèsé 1 é 2 la ka di, non, lanmen a Létènèl i pa two kout pou sové nou, ni zòrèy a'y two rèd pou tann nou, mé sé tchouyé a zòt la ki ka mèt on bayè antrè zòt é Bondyé a zòt, sé péché a zòt la ki ka anpéché zòt dè vwè'y é ki ka fè kè zòt pa ka rivé atann li. Annou atann nou a sa si nou adan dirèksyon-lasa. Bondyé ka avèti an tout jan. Sé an Bondyé ki vé sa ki bon pou nou. Papa pa tini pon défayans, sé nou ki ka pran kap a andi é ka twouvé nou adan an andikap, olyé kè nou pran kap a idi. É sé la sé idikap, idéal-la, ki nou a Gwo Kap, ki nou kèk koté, sé kap si Jézi. Sé kapté mésaj-la ki adan kwa-la é sali-la ki an Jézi Kris. Mèsi anpil, Papa, man priyé'w an non a gason a'w, sé sa menm. Ô Sauveur Rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix.